Владимир Никитин лоис республикаса бокс федерацияын веськӧдлысьӧн. Та юӧрыс нимкодьӧдӧ спортсменъясӧс. Олимпийскӧй ворсӧмъясын призёр стӧча пасйис уджын туйвизьяс: сӧвмӧдны зонпоснилысь секцияяс, велӧдны тренеръясӧс да кыскыны содтӧд сьӧм. Елена Хозяинова сёрнитіс олимпиечкӧд. Олимпиада Риоын, 2016-ӧд во. Сьӧкта серти 56 килограммӧдз. Ринглӧн гӧрд пельӧсын Ирландияысь Майкл Конлан, лӧз пельӧсын Владимир Никитин. Сыктывкарса зон заводитіс бокс вылӧ ветлыны 10 арӧссянь. Век зілис вермыны. 19 арӧсӧн странаса чемпион. Сэсся мирӧвӧй серия, Европаса да мирса чемпионатъяслӧн медальяс. Риоын Олимпиада лоис медвылыс тшупӧдӧн. Правильно, Володя Никитин уходит дальше. Поздравляем. Молодчина. Молодчина. Не ожидал я от него, честно говоря. Пидзӧсӧдз вир, ни ӧти воськов бӧрӧ. Татшӧм кывъясӧн Владимир Никитин воӧдчис Олимпиадаӧдз. Кӧсйис босьтны зарни, но доймис. Век жӧ шедӧдіс бронза. Профессиональнӧй карьераын Никитин нуӧдіс ӧкмыс тыш, сизимын вермис, ӧтчыд ворссис. 2019-ӧд воын декабрь 14-ӧд лунӧ Нью-Йоркын Майкл Конлан вермис. Та бӧрын Никитин ни ӧтчыд эз ворссьы. Помаліс спортивнӧй карьера гортас Сыктывкарын республикалӧн юбилей кежлӧ. Август 19-ӧд лунӧ венис Танзанияысь боксёр Элли Верангиӧс. Спасибо большое тренеру моему, Кравцову Эдуарду Викторовичу, Сане Иванову, который готовил меня к этому бою. Так, наверное, не знаю, как жизнь складываться будет, но, скорее всего, 99% это последний бой мой. Также всем спасибо. Хочу сказать, и вправду, родные стены помогают. Спасибо вам большое, вы много сделали для этого пояса. Владимир Никитин овмӧдчис Комиын дыр кежлӧ. Сӧвмӧдны томъяслысь спорт паніс кар-районъясӧ ыджыд тур: Сыктывкар, Воркута, Печора, Усинск. Хочу показать конкретно какие-то свои фишки. Кӧсъя петкӧдлыны ассьым тышкасян ног, ачым сійӧс аддзи аслам спортивнӧй карьераын. Ме спортын 20 во сайӧ нин. Гӧгӧрвоана, сьӧкыд лоас, но колӧ петкӧдлыны, мед томъяс видласны, велӧдны и тренеръясӧс, мед сэсся петкӧдчыны ринг вылын. Мастер-классъяс кындзи Олимпиадаса призёр ӧтвыв спорт сӧвмӧдан шӧринса веськӧдлысь Вячеслав Ванеевкӧд аддзысьлӧ администрацияын веськӧдлысьяскӧд. Тӧдмалӧ, кыдзи сӧвмӧ бокс, кодлы колӧ отсӧг. Будем продвигать проект такой, как он действует вообще во всех регионах России. Кутам уджавны бокс школаясӧ проект вылын. Тренеръяс воласны школаясӧ, мед чуксавны челядьӧс тайӧ спорт сикасӧ. Интаын бокс радейтӧны, секцияӧ волӧ 40 челядь. Унаӧн тышкасьлісны, босьтісны наградаяс. Я начал заниматься боксом. Ме заводиті кык во сайын, кӧсъя, кыдзи и Никитин, шедӧдны медвылыс местаяс, вермыны тышъясын. Уровень бокса среди юниоров у вас высокий. Юниоръяс пиын бокс миян вылын тшупӧдын. Никитин котыртліс мастер-класс, медым кыпӧдны бокслысь тшупӧд войвывса каръясын. Петкӧдлӧ ассьыс тышкасян ног. Аслас примерӧн олимпиечьяс петкӧдлӧны: нинӧм позьтӧмыс абу. Владимир Никитин тайӧс подулалӧ. Татшӧм спортивнӧй десантыс регыд лоас унджык. Увидеть обычному мальчику или девочке. Аддзывны ылі сиктса зонкалы либӧ нывкалы Олимпиадаса чемпионӧс, кодӧс петкӧдлӧны шӧр телеканалъясын, нималана мортӧс, налы тайӧ чуймӧданатор, тайӧ козин, он вермы артавны некутшӧм деньгаӧн. Миян нималана олимпиеч ветліс Ровенькиӧ, Луганскӧй Народнӧй Республикаӧ. Тані Никитин нуӧдіс мастер-класс. У нас идёт возрождение спорта. Миян спорт вочасӧн ловзьӧ Коми Республикакӧд ӧтвылысь. Ми дзоньталам таво, вермасьысьяслӧн лоас аслас зал и боксёръяслӧн. Ровенькиса челядьлы Комиысь вайисны выль ринг, сувтӧдісны ремонт бӧрын. Нӧшта спортсменъяс козьналісны экипировка, шлемъяс да перчаткияс. Владимир Никитинлӧн мог кыпӧдны Комиын бокс вылыс тшупӧдӧ. Сійӧс бӧрйисны бокс федерациялӧн юрнуӧдысьӧн. Пыр жӧ индіс сӧвмӧдны челядьлысь спорт, кыпӧдны тренеръяслысь кужӧмлун, корсьны содтӧд сьӧм. Шуӧ, ковмас бизнеслӧн отсӧг. Ӧні кӧсйӧны нуӧдны Сыктывкарын Рытыв-Войвыв кытшса ордйысьӧмъяс 14–15 арӧсаяс костын. Турнир мунас спорт министерстволӧн отсӧгӧн апрельын. Елена Хозяинова, Алексей Корчма, «Юрган» телеканал.